ไอ้ยะ วันนี้มาพบกับผมบังหมีไม้เดียวกันแล้วครับ วันนี้ผมเอาประวัติการชนแบบคร่าวๆ ของวัวคู่ร้อยคู่ดัง ชนกันวันที่ 14 เมษายน ที่สนามเสาธงมาฝากกันครับ คู่นี้ก็เรียกได้ว่าตัวดีตัวดังเลยครับผมนะ FC มาเป็นอีกคู่ที่ว่าน่าแลน่าติดตาม มาทีมแม่นพบเหลี่ยมดี ระหว่างเขายาวกับบ่าวยาว ใครรักเขายาวกด 1 ใครรักบ่าวยาวกด 2 มาทีครับ ก็สำหรับตอนนี้ คู่นี้ที่ไหนเปิดไม่เปิดไม่รู้ แต่ที่นี่ตอนนี้ ณ เวลานี้ เปิดให้ดำไม้ซอยกันก่อนแล้ว มาดำมาซอยกันได้เลยครับ เปิดสดเปิดที่ เปิดไว้บังได้ข้ามได้ แทงกินตรงกลางบายๆ มีให้ตลอด ให้แล ท่านกดลิงก์ที่อยู่หน้าช่องหรือแอดไอดีไลน์ที่เขียนอยู่หน้าช่องมาได้เลยครับผม ก็เดี๋ยวเราไปฟังประวัติการชนแบบคร่าวๆ กันครับ ก็ตัวที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอซ้ายมือนี้ชื่อว่าโหนดภูตะวันหรือว่าเขายาว ตัวนี้ก็ตัวดีตัวดัง ตัวเขี่ยหน้าโพเลยครับผมนะ ชนมาแล้วหกหน ล่าสุดแพ้ไม่แพ้ตัวดีอย่างขุนทองที่นาคอนชั่ง เขายาวตัวนี้ชนประเภทฝีมือทางก็ดี ชนไปคิดไป ปลายยอดจัด แกงคอแล้วเขี่ยหน้าโพ เขี่ยหน้าวัวแม่นๆ วัวห่างแล้วมีปลายยอดตลอด ทิ่มแม่น มีอิ้วติดอิ้วชู ไม่ลืมปลายเขา ไม่ลืมปลายยอด เลี้ยวมัดขวัดต่อ แข็งแรง เข้าพางคุมวัวทีหนักๆ ทางดี ชนเป็นฝีมือเลยครับตัวนี้ ก็ตอนนี้นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัวกับบังหมีไม้เดียวนะครับ มีล็อกให้ใส่ บังดาวตัวได้ มีให้ตลอด ให้แล ท่านกดลิงก์ที่อยู่หน้าช่องหรือแอดไอดีไลน์ที่เขียนอยู่หน้าช่องมาได้เลยครับผม แล้วว่าเรื่องข้อมูลนี้ผมมีให้ทุกคู่ทุกสนามเลย ท่านไม่ต้องพลำไม่ต้องหา เดี๋ยวผมหามาเอง ที่ผมชัดเจนแน่นอน ก็เราไปแลกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งนะครับ ตัวที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอขวามือนี้ชื่อว่าลังสาดมหาสนิทยอดนำชัยหรือว่าบ่าวยาว ตัวนี้ก็ตัวดีตัวเก่ง ชนมาแล้วห้าหน ล่าสุดชนะพบรักม้าจะนะเดิม บ่าวยาวตัวนี้ชนประเภทชนเรื่อยๆ ไม่แคร์ พาวัวพาตัวดีสุดๆ มีปลายยอดลัก ทุบลักคุมด้วยๆ กดซ้ายกดขวา ขึ้นแขวนขึ้นทุบขึ้นคุมด้วยๆ ได้จังหวะต่อคางหนักสุดๆ ปอดใหญ่มีน้ำใจ เหลี่ยมดี ชนเป็นทุกท่า ครบเครื่องเลยครับตัวนี้ ก็สำหรับลูกพี่นายหัวเถ้าแก่สมาชิกคนไหนไม่มีที่เล่นไม่มีที่แล ท่านกดลิงก์ที่อยู่หน้าช่องหรือแอดไอดีไลน์ที่เขียนอยู่หน้าช่องมาได้เลยครับผม แล้วว่าคู่นี้เพื่อนๆ รักข้างไหนกันมั่ง ว่ากันมาที ใครรักเขายาวกด 1 ใครรักบ่าวยาวกด 2 มาทีครับผม